Good evening, fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu. Kua liu tuai a Niue ke tutala e tau motu i fafo ki ai, ha kua pehē taha ekepule he matakau totoko ke he fakatufono he aho i Niu Silani, kua pule lahi a Niu Silani ke he falu motu atu Pasifika mo e pihia foki kua nākai hako e tau puhala kua fifili ke he tau tagata ke takitaki e falu a tau ofisa i Niu Silani mo e tau gahua ke he tau motu, pihia foki ki Niue. Ko ia ne fakamatala e tau manatu nai ko e ekepule ke he matakau ko e Labour ko Maryan Street, pehē a ia ko e fifili ni he ekepule ki fafo he fakatufono ha Niu Silani ko Murray McCully e tau kapitiga haana ke lata mo e tau pū gahua lalahi, tuga ia ke he Komisina Tokoluga ne kua fifili ai ke lata ia mo Niue. Pehē e Lilifu Komisina Tokoluga ha Niu Silani ko Mark Blumsky, manako a ia ke kitia ko e fifiliaga haana ke he pū gahua, ha ko e tau gahua malolō haana mo e mitaki kua taute ke lata mo e ati hakeaga mo e holo ki mua he tau gahua i Wellington, pihia foki mo e motu ko Niu Silani. Pehē foki a ia, tote haana a magaaho ne nofo ki loto he tau gahua fakapolitika, ka e lahi e gahua ke ati hakeaga he tau gahua he kautū ko Niu Silani. Pehē foki a ia, maama e ia ko Niu Silani ne fakagahua a ia, ka kua totou e ia a Niue ko e motu foki haana, ha ko e tau manako haana, mo e kua ole atu foki a ia ke he taha falala Niue ke eke mo tokoua haana, ti manako lahi a ia ke lagomatai a Niue. Ka kua lahi foki e tau hūhū he tau tagata he motu, kua fai kehe ka e tau fakaholoaga he magaaho nai ke he tau tau kua mole. Pehē falu tagata pisinisi he motu, mitaki kua fai tagata pisinisi ke takitaki e falu tau puhala gahua, ke kitia ko e fai hikiaga nakai a Niue. Nākai oti ni e tau tala he tau tagata ke he tau fakaholoaga politika, ka kua pihia mo e tau fifiliaga ke tū e lilifu nai ke he tuaga he motu ne maeke ke fifili, ko e heigoa e tau gahua kua lata ke fakamole ki ai e tau tupe ha Niu Silani mo e falu mena foki. Pehē a ia, nākai la fakatū ia e komiti tupe he NZAID ke lata mo e tau gahua ati hake ato hoko ke he faahi tapu ka hau. Ka ko e Komisina Tokoluga tuai ni ha Niu Silani kua lata ke tū ki loto mo e takitaki e matakau nei, mo e ko e kua pulega ko e 10 e miliona tālā ha Niu Silani ke fakamole ke he tau gahua ati hake i Niue. Ua e fakaholoaga kua amanaki ke fakaaoga taha he vala tupe nai ki ai, 6 e miliona tālā ke lata mo Matavai, mo e 300,000 tālā ke lata ia mo Anaiki. Amanaki ke fakalaulahi e vala tala nei ke he faahi tapu ka hau. Ko e tau matutakiaga ke he taha he tau ulu tohi ha Niue kua lahi e fakatutala he tau tagata i fafo ki ai. Pehē e Lilifu Palemia he motu ko Toke Talagi, nākai talaga e ulu tohi nei mo e fai manatu kehe. Ko e fakamooliaga ke taute e New Zealand Post e tau mena fakahigoa he designs, ke fakamooli e tautolu. Ko e mena nei ne fai hoha e tau tagata ki ai, ko e stamp ke lata mo Prince William mo Kate Middleton, ka taute ke fakamau. Ha kua pehē a lautolu ka ha kua fita ni he kitia he fakatino ia e amaamanakiaga ke mau na laua ti fakaoti ni ka ha he veveheaga. Ti pehē ha kua manatu ko e fakagoagoa ia ka ha, ai maeke e stamp ke fakakite e fakamooliaga he mau he tagata, he tau tagata tokoua nei. Ai manatu ke pihia, ai pihia ka ha e manatu he falu. Ko e haaku ni a manatu ke tuku atu e tau manatu fakaalofa ki a laua, mo e tau amanakiaga he monuina ha laua a fakamauaga, mo e leva foki ha laua nonofo ke tokoua, tuga tagata e taane mo e hoana. Fai manatu nakai e Fakatufono ke he puhala kua talaga ki ai, ke tuga ia ka ha ko e taha e faahi ne $2.40, mo e taha faahi ne $3.40? Ai fai. Ko e mena ni ka ha he Fakatufono, ke matutaki e fakamooliaga po ke taliaga he Royal Family, ke he Patuiki Fifine, ke he tau stamps, ti talia e lautolu, ti ko e mena ia ne taute fakafua ai. Ai fai talahauaga a mautolu ke pehē taute fakahanoa. Ko e tauteaga nei, ko e mena uta ke fakamooli mai a lautolu, tuga nei he fakailoa mai a New Zealand Post. Ka talia e lautolu, to fakaaoga mo e tautolu, po ke fakaaoga e tautolu, e tau isini e tautolu, New Zealand Post ke taute e tau stamp, mo e fakafua ki ai. Liga ke fiha, matakavi ke fiha e tupe ha Niue ka moua mai ha ko e ulu tohi nei, ha kua amanaki ka ha kua pehē ko e lahi e mahuiga he ulu tohi nei ke he magaaho nei? Nākai lahi mahaki e tupe Niue ne moua he tau stamp. Liga hake ke he 30 ke he 40 e afe kavia. Lahi mahaki e tupe Niue ne moua he tau coins ko e half million tālā. Ti lahi e fiafia haaku. Ha kua maeke e tautolu he magaaho nei ke moua mai e tau tupe mai he tau mena ia ne ua. Ke lata mo e tau gahua he ha tautolu a kautū, mo e ke lata mo e tau tagata he ha tautolu a kautū. Kaeke kua liu tua a tautolu fakatote ke he tau 2008 ne kamata e au e fekau nei, liu fafagu hake. Ti kua maeke e tautolu a mogonei ke moua ai, molea ai e half a million dollar. Ke lata mo e tau tagata he ha tautolu a kautū, mo e tau gahua he ha tautolu a kautū. Ti lahi e fiafia ha, kaeke kua eke mena nei, mo e mena foki ke fakaohooho e tau tagata ke kitia, mo e manako ke o mai ke kitia Niue, lahi foki e fiafia haaku. Ha ko e tau mena ha ia ne lafi ki luga ke he tau mena nei ha tautolu ne onoono ki ai. Ko e fakaohoohoaga he tau tagata ke kitia Niue, mo e o mai ke kitia ka ha e motu ha tautolu, mo e fakaaoga tupe foki he motu ha tautolu. Ko e Lilifu ko Toke Talagi. Kua kamata e tau kumikumiaga he faahi malolō tino ke he tau koloa ne kua fakafua, ha kua molea e tau magaaho fafati. Ko e tau hatakiaga ke he tau tagata, ke onoono fakamitaki e tau koloa mo e tau aho ne kua tohia i ai, mo e ka kitia kua molea e tau magaaho fafati ke aua neke fakatau, neke ha ha e tau lekua ke he tau malolō tino, kaeke kua kai e tau koloa nei. Ko e tau hatakiaga foki kua tuku atu ke he tau mau koloa ke aua neke fakafua e tau koloa kua nākai hagahaga mitaki. Ha kua maeke foki a lautolu ke tā e hokotaki mo e tā atu ke he tau fakafiliaga, ka ko e magaaho nei, ko e lali ke gahua kau fakalataha ke he tau lekua pehē nei. Kua iloa mo e falu a koloa kua molea e tau magaaho fafati kua fakafua tau mukamuka, ka kua lata e tau tagata ke iloa e tau kakano kehekehe he tau mena kua tohia ke he tau koloa nei. Fakatutala mo e taha he tau mau koloa lahi mo e pehē mai a lautolu, kua fakatutala mo e faahi malolō tino mo e tau tagata gahua ke lali ke muitua ke he tau fakailoaaga kua moua. Ko e tau kumikumiaga ke he faahi tapu nei kua moua e falu fale koloa i Alofi kua fakafua e tau koloa kua nākai mitaki, mo e kua fakailoa atu ke he tau fakatokaaga foou, mo e tuku atu foki e tohi mai he faahi Public Health. Ka ko e mena lahi kua manako e faahi malolō tino ke fakailoa, kaeke kua kitia kua nākai mitaki e tau koloa, ti ua fakatau po ke liuaki ke he mau koloa, ke liuaki atu haau a tupe. Ko e taha mena lafi ki luga foki kua kitia ke he falu tau kai, ke he tau pingikō mo e tau lafolo, ne kua molea atu e tau aho fafati kua lata ke kau fakalataha e tau tagata ke fai tauteaga ke he tau lekua pehē nei. Nākai amanaki ke fai hikiaga lahi e tau tutūaga ke he viliaga he motu. Ko e tau manatu a ia he taha lilifu Ekepule ne kua tū hifo he faahi tapu kua mole ke kamata e kotofaaga Komisina Tokoluga ha Niue i Niu Silani. Pehē e lilifu ko O'Love Jacobsen, nākai manatu a ia to fai hikiaga lahi ke he 14 e nofoa. Ko e tau nofoa ni ne fa ligaliga ke fai hikiaga ko e tau nofoa ono he motu. Ko e tau nofoa maaga laulahi ke nākai fai hikiaga. Ko e fakaotiaga he Fakatufono ke 13 aki, amanaki ke fakaoti he aho a pogipogi. Ke fakahiku aki ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Ko e faahi tapu kua mole ne kua moua e tau hokotaki kua fai tagata po ke tau tagata, kua moumou e kaupā he fale koloa Alice ke lali ke hū pule noa atu ke he fale koloa ia. Mui mai he tau fakailoaaga nā kua tuku e fakailoaaga he Fale Tupe Atihake, ke nākai maeke e tau tagata ke o atu pule noa ke he matakavi ko e Commercial Centre, mai he tau tulā matahola 10 he pouli he pō ke he matahola 6 he magaaho pogipogi. Ko e fakatokaaga he magaaho nei ke fakatumau e faahi gahua leoleo ke leveki atu ke he matakavi nei, kaeke kua moua he ha tagata kua fina atu pule noa mo e nākai fai kakano, to tā e tau hokotaki. Kumikumi agaia e faahi leoleo ke he lekua nei kua tupu. Talahau he faahi gahua leoleo to gahua fakalataha a lautolu mo e Fale Tupe Atihake, ke he ha puhala kua maeke ke lagomatai. Ka ko e tau malolō matafakatufono, kua maeke ke tā e tau hokotaki mo e hataki ke he tau tagata, ke aua neke fakahanoa ke he tau matakavi kua fakatoka ki ai. Ka ko e tau hūhū he falu he tau tagata, ke he tau fakatokaaga nei kua tupetupe, ha kua nākai maama mitaki e fakaholoaga. Ko e manako he Fale Tupe Atihake ke mailoga he tau tagata, ke fakaaoga he fonua nei, ha ko lautolu ne kua pule ke he fonua, ka e mua atu e manako ke mau e tau koloa he tau pisinisi ne kua fakaaoga e fonua ia mo e nākai mitaki, kaeke kua fakahanoa mo e moumou e tau koloa ha ha i ai. Hanā ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei, nonofo ā mo e mafola.